Ni go ga goro, killa laakal kanandi, wiiza hay kulu kaŋ ni go ga te ni wane portable ra, a go boro fo kaŋ ra. Hin suuru, nin kaŋ go ga caha ka ne hala mate no a ga te ka di. Ay kaŋ ay portable go ay kambe ra, ay portable ay si ga no boro kulu se, mate no boro fo ga te ka di haŋ kaŋ ay go ga te ay wane portable ra? To, hin suuru, si caha kaŋ ay ma fahamandi ni se. Way ni gonda baaru kaŋ hay kulu kaŋ ni go ga te ni wane portable ra, Google gonda nangu kaŋ a go ga ni gisi? Hay kulu day kaŋ ni bay kaŋ ni go ga te ni wane portable ra, a go ga ni gisi. Sohõ da ni faham da wo-din, naŋ i ma koy jina i wane vidéo ra, ay ma fahamandi ni se mate kaŋ cine bora ga te ka du ni wane bayaaney, hay kulu kaŋ ni go ga te din. Sohõ alal misaali, ni na ni wane portable gisi, wala ni na ni wane portable no ni coro se. Ay bay bora ga ne: hay, ay coro kaŋ se ay na ay portable no, mate no a ga te k'ay zamba? Way ni ga bay kaŋ coro marje no na nga coro zamba? Coro marje no te sabiili kaŋ naŋ i na nga cora wi wala i na nga cora haw? Sohõ mate no ni wane cora din ga te? Da a ga bay nangu kaŋ hayo go, boro boobo mo go din no. En même temps a ga furo nangu kaŋ ni wane Google din go ga ni wane bayaaney din kulu marganta kaŋ ni go ga te ga gisi din. A ga furo noodin, a ga koy ga vérifier ifo da ifo no ni go ga te ni wane portable. Za a di hari fooyaŋ noodin, ni di boss, a ga ni kaa taray, ni wo ma dambarandi hala mate no a te ga bay hayey din ga. Wala mate no borey te ga bay hayey din ga? Sohõ fonda kaŋ i go ga gana. Amma ma hin suuru, hunkuna i wane vidéo ra, i ka i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka ni stopper, da mate kaŋ cine ni wane bayaaney din kaŋ Google go ga zay ni ga ka gisi din, mate kaŋ cine ni ga te ka ni tuusu. Zama dangereux no, dangereux, boro boobo kulu marganta si bay, boro boobo kulu si bay fonda kaŋ i go ga gana ka du araŋ wane bayaaney, araŋ wane portable ra no, amma araŋ si bay a ga. Sohõ hunkuna me, boro kulu no si ye ka du ni wane bayaaney din, inshallah. Kaŋ manti ni kukay nda i ma furo wane vidéo ra, i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka ni daabu kaŋ Google si ye ka araŋ wane bayaaney din gisi, da mate kaŋ cine wo kaŋ yaŋ a gisi, mate kaŋ cine araŋ ga te ka ni tuusu ka wa da boro wane yaŋ dumi. Fondo wo i go ga gana ka boro boobo zamba, ay si ga araŋ, ay go ga ci araŋ se no. Kaŋ manti ni kukay nda i ma furo wane vidéo ra, i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka hari hinko wo stopper. Ok, masha Allah, sohõ ni gonda suubanay hinka, ni ga hin ga goy nda Google Chrome wala binde Google. I ra ihinka ra, wo kulu kaŋ ni goy nda a ga te ni se normal. Sohõ mate no? Sohõ i wo ma furo i wane Google Chrome ra ya-cine. Sohõ Google wala Google Chrome, ihinko ra, wo kulu kaŋ ni ga ba ni ga goy nda. Sohõ i wo ga furo Google Chrome ra, i furo a ra ya-cine. Sohõ da ni furo a ra, ni ma ka neewo nangu kaŋ ni ga research, ni ma hantum My Active, sorry, My Active. Sohõ ni ma lancer ya-cine. Za ni to ka lancer ya-cine, ni ga di a ga kande ni se mo haray yaŋ. Mate no? Ni ma ka neewo nangu kaŋ a daŋ ni se My Active, ni ma click a boŋ ya-cine. Sohõ da ni click a boŋ ya-cine, a ga kande ni se mo haray ya-cine. Da ni wane emailo kaŋ ni ga ba history kaŋ i gorandi, da email folloŋ no go ni se, good to go. Sohõ i wo ma barmay emailo kaŋ boŋ i ga ba i ma hayo. Ok. Sohõ i wane emailo no. Sohõ en même temps da ni furo a ra ya-cine, da a cabe ni se ya-cine, sohõ ni ga di ni wane neewo, ni ma guna ne beene nangu kaŋ i ga daŋ ni se Web and App Active. Sohõ wo-din a ga milka cindi wane application nda hay kulu kaŋ ni furo ga research, i kulu marganta a ga ni wane history gisi. Hay kulu kaŋ ni te noodin, a ga ni wane bayaaney din, furo ga ceeciyaŋo kaŋ ni te nda application ra kaŋ ni go ga furo ga fatta, a ga ni kulu marganta gisi. Ne mo nangu kaŋ ni di i daŋ ni se Timeline, nga ga ci history. Ni wane location, nangu kulu kaŋ ni koy ga barbara, a go ga ni gorandi. Ne mo ni di nangu kaŋ i daŋ ni se YouTube History. Hay kulu kaŋ ni goro YouTube wo ra, i kulu marganta a ga ni gorandi. Sohõ wo-din wo ni ga hin ga fay d'a, amma nga bumbo ra gonda hari yaŋ kaŋ i ga furo ga cabe araŋ se kaŋ a ma ni daabu. Zama noodin YouTube History ra, audio kulu kaŋ ni go ga te nga mo a ga hin ga ni gorandi. Yaadin ga ni di audio fooyaŋ go no kaŋ ni ga te, da ni n'i gorandi bora ka ga ni hangan, ni di bora ga du ni wane information fo jare. Sohõ mate no ni ga te? Sohõ i ma candi ga koy ganda araŋ ma di. Araŋ go ga di WhatsApp wo ra kaŋ ay furo, a cabe kaŋ ay furo WhatsApp wo ra. Hay kulu kaŋ ra ay furo, TikTok no, WhatsApp no, hay kulu marganta araŋ go, Snapchat no, hay kulu day kaŋ ay furo ga te ay wane portable ra, i kulu marganta ne araŋ di a ni daŋ. Sohõ mate no ni ga te ma hayey kulu marganta stopper? Sohõ beene wo ra nangu kaŋ i daŋ ni se Web and App Active. Sohõ ni ma ka ni ma naan a boŋ ya-cine. Sohõ da ni naan a boŋ ya-cine, ni ma candi ka ne ganda nangu kaŋ ni ga di a ga kande ni se button izo. Sohõ ni ga hin ga saba nd'a, da ni saba nd'a neewo, wone yaŋ kulu marganta go ga cocher, i go ga cocher, ni ma tabbatandi kaŋ ni m'a zumandi i kulu marganta boŋ ya-cine. Mate kaŋ cine da ni candi ka ga kande ni se ya-cine, ni ma daŋ Pause. Sohõ da ni daŋ Pause, ni ma daŋ Got it. Sohõ ni ma ka neewo nangu kaŋ a daŋ ni se Turn off, ni ma click a boŋ. Da ni click a boŋ, ni ma ka Step 1. Sohõ ni ma ka ne candi ka, ni ma daŋ ne Got it, Got it. Sohõ ni ga di, da ni ye banda, ni ga di kaŋ a bu, nga mo ni n'a wi no. Sohõ ni ma ye ga ka ihinkanta do, nga mo ma te a se yaadin. Sohõ i kulu marganta ni ma gana ga te i se yaadin. Sohõ ni ma naan ne, ni ma naan ne. Sohõ mate kaŋ cine day sintina wane i te a se, nga mo day no ni ga te wane mo se. Sohõ araŋ di a gonda history time, sohõ yaadin ga i ga hima nd'a. I ma stop. Got it. Ok, masha Allah. So, i ma ye banda, araŋ ga di kaŋ nga mo a turn off. So, ne wo i gonda YouTube History, so, i ma click a boŋ ya-cine. So, nga mo, da ni click a boŋ ya-cine, ni ga di a ga kande ni se mo haray wane yaŋ. So, nga wo wane yaŋ day no, da wane go beene, wane wo da a go beene, nga no ni ga zumandi, zama wane no ga cabe kaŋ ni wane audio da hay kulu marganta kaŋ ni go ga te, a ga ni gorandi noodin. So, da a si beene, nga wo, da a go beene, ni ga cocher a boŋ hinne, ni ma ka ma turn off. Amma wo kaŋ cindi ihinka wane wo, ni ma fay d'a. So, nga wo, yaadin ga YouTube History wo noodin me ni ga fay d'a. So, ni ma ye banda ya-cine. So, ni wane hayey kulu marganta kaŋ a gisi. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ ga di, i kulu marganta daabu no. So, ni wane bayaani zeeney din kulu marganta kaŋ i gisi, so, a ga kamaata nda sohõ ma koy ga ni tuusu kaŋ ga naŋ boro fo si di ey koyne. So, mate no ni ga te? Ni ma candi ka ne ganda. Da ni furoyaŋ sintina, ni ga di a ga kande ni se mo haray ya-cine, ni ma ka self, you Google, you can add more secret to My Active by turning on verification. So, ni ma ka ne wo nangu kaŋ a daŋ ni se Management. So, ni ma ka ne ya-cine, ni ma hantum Cancel. Da ni hantum Cancel, ni ga di ne wo ganda nangu kaŋ a ga daŋ ni se Delete. So, ni ma click a boŋ ya-cine. So, da ni click a boŋ ya-cine, ni ga di a ga kande ni se mo haray ya-cine. Last hour, last day, all the time. So, ni gonda suubanyaŋ hinza ne wo. Sintina, i ne ni se heure fa kaŋ bisa wane no ni ga ba ma tuusu, last day, bi wane no ni ga ba ma tuusu, all the time, wo za gayyaŋ wane, i kulu marganta day, lokaco kulu marganta wane no ni ga ba ma tuusu. So, i wo lokaco kulu marganta wane no i ga ba i ma tuusu, i ma ka, i ma naan a boŋ ya-cine. So, da ni naan a boŋ ya-cine, ni ga di mate kaŋ cine a ga kande ni se wane yaŋ, manda mo ni ga di a ga saba nda a ga cocher i se boŋ. Day ni ma ka, ni ma naan Next. Da ni naan Next ya-cine, ni di a cabe ni se WhatsApp, Messenger da TikTok, hay kulu marganta kaŋ ra i furo, i kulu marganta ga ni tuusu, ni ma naan Delete. So, da ni naan Delete, ni ma daŋ Got it. So, ni di, ni wane history kulu marganta ni tuusu. So, i ma hin suuru hala, araŋ go ga di ne, boogo kaŋ a ga gunda kayna, i ma hin suuru hala a ma ban. Ok, masha Allah, za a windi ga ban ya-cine, sohõ mate no ni ga te? Sohõ ni ma ka ne banda. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ ga di da banda ga, araŋ ga di candi ne wo a ga cabe ni se history, hay kulu marganta ra kaŋ i furo a ga listo te i se ne. So, ne wo araŋ di a daŋ no active. Some active may not approve yet. So, noodin i sinda active kulu marganta, i kulu marganta i na i tuusu. To, insha Allah, mate kaŋ cine araŋ ga te no, ne mo no i ga ne araŋ se assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.